Bienvenue dans la semaine de Thierry Alba. Lundi, la parl football èk Zinedine Zidane ke lété dan lil. Bonzour a tout. Si fo parl lévénman se week-end, sé bien larivé de Zinedine Zidane avèk son bann dalon. Banna la ni inaugure le stade de Saint-Paul. Tout demoun té kontan. Té lé vré, lé gayar gingn le kou kont lékip. Tout bann zouèr, le vant lé bèl. Normal, nou osi, tout bann zouèr, le vant lé bèl. La fèt di football la, diaou. Mé zordi mi sa in kou doktèr an irzans parske on diré mi komans avoir in pé zalusinasion. Ma vi Jackson Richardson si térin, moin. Té la fèt football oubien handball? Soi moin la révé, soi la trap tout le pé star té i trèn dan le koin, la fout dedan. An tou ka, sak lé bien, sé ke banna la ni gratuitman é dan in bi solidèr pou èd lasosiasion ELA pou bann marmay nana la leukodystrophie. Sé in maladi térib. Mi pé moukaté, rakont la kouyonis, sé sa le pli inportan, la solidarité. Linportan sé d'èd nout proshin, parske nou koné zamé domin. Ti mésaz par kont, si in prodiktèr i fé in ti spèktak de gala èk bann zimouris La Rényon, li sava an Frans oubien Tahiti, in trèk konmsa, bin, téléfone amoin, non? Mardi, l'histoire de Roland Garros, selon Thierry Alba. Sa té in gran week-end, sa té. An plis ke sa, bann amatèr de spor konm moin, la pi régal azot. Navé le balon ron, té, Zinedine Zidane èk son bann dalon. Navé le hand. An plis ke sa, an mèm tan, an Frans, laba la donn le kou d'anvoi de Roland Garros. Ah, Roland Garros, ce grand tennisman kréol qui a remporté plusieurs fois le championnat de La Réunion, la Coupe de France et même la Coupe du Monde. Célèbre tennisman ki émé le Barachois. É dayèr, sété in boug bon kèr. Hein, li lé reprézanté in min dan la posh akoz de sa, si le Barachois. Gran amatèr de voiyaz a lil Moris avèk son klub, le TCGANB, le Tennis Club Goutanou de Bourbon. Li lé souvan reprézanté akoté in lélis an omaz. Voila, gras a zot lémision matinal, zot lé moin bèt se matin. Sé osi sa le rol de la radio, kiltivé lé zoditèr. Si èk sa nou gingn pa in pri èk la SACEM, bin, nou voi pa. Bonn zourné. Mercredi, té késtion de dépression. Pa dépression tropikal, hein, dan la tèt mèm. Voici le mode d'emploi de la dépression. Un, regardez la télévision. Deux, choisissez une émission pas très gaie. Optez pour une dans le genre « Je suis battu par mon père, moin lé fièr ». Oubien « Mi lé garson le voisin, papa i koné pa rien ». Trois, suiv avèk atansion l'actu de La Réunion é lévazion d'in gourou ou in térib fé divèr. Quatre, intérès azot a tout ce qui relève de l'agression, de la violence, et cetera. Cinq, in not bon moiyin de fé grandi la dépression dan nout koko, sé ékout in bon slow. Mike Brant lé parfé pou sa. Six, o boulo, ékout bann kolèg, parl rienk kosa lé pa bon dan le travay. Sèt, dor zamé la nuit. Uit, arèt zamé de kroir ke tout demoun lé kont ou. Nèf, oubli pa, na zinpo pou péyé. Voila, ou la gingn out dépression. Pran out médikaman, rakont ton avantir ki regard pa pèrsone a tout le mond. Bonn zourné. Jeudi, ah, Thierry té an kolèr pou in zistoir le sat. Té, arèt kas amoin lé kui, don. La i rekomans. Déor laba an Frans, an Étazini, partou, i sava de nouvo roklas anou an barbar manzèr de shien, oubien an amsonèr dé zanimo a kat pat. Lé pa posib. La mi oi azot arivé èk in gro kaméra la. Vous mangez des chiens depuis que l'île a découvert le feu en 2004. Vous pouvez nous en parler ? Oubien, en direct de la tribu des cagnards du Chaudron, ces hommes attaquent les voitures de police à coups de pierre pour les manger. Ouïouïouï, aïe aïe aïe, c'est la panique. I rekomans, navé le chik, la shok anou, lavé rekin, la dégrèn nout lékonomi. Voila le retour du mythe du dévoreur de chiens, de chats, de tortues. É poukoi pa di Rényoné kanibal ? Li viv dan in péi ousa tout zafèr lé tèlman shèr ke li lé oblizé manz son sanblab. Bientô Hollywood va fé in film. Bientô nou va gingn in palm, in Oscar é pétèt mèm la rékonpans iltim é siprèm, in bonbon koko. Mèrsi. Vendredi, hommage à Ti Louis, l'inventeur du macatia. An se moman, na in émisyon i mèt bann zinvantèr anlèr dan télé. Na tout kalité zafèr, sirtou bann kalité nou la pa bézoin. Zordi, nana in gran invantèr rényoné, sélèb la parti. É pèrsone la pa fé rien. Ti Louis, boulanzé a Cilaos, l'invantèr du très fameux et internationalement connu macatia, lé mor. Rapèl azot le morso de pin ron konm in protèz mamèr in pé sikré la. Sa mèm, sak ou té manz èk dobèr avan alé lékol. Sak ou manz èk Nutella kan ou sort travay. Le papa du macatia la kit anou. Mi té koné pa ou, mé bravo mésyé. Le tan i évoli é le macatia koméla lé tuné. Shokola, frui konfi, zékors oranz, a la vaniy, ou sinon pou bann lèstoma pli kosto, èk boushon gratiné o ketchup, bravo. Yèr té la journé mondial du taba. Alon fé in pétisyon pou ke se 1er juin, i devien la journé internasyonal du macatia èk dobèr. Yes, we can. C'était la semaine de Thierry Alba. Rendez-vous tous les jours du lundi au vendredi à 6h50, 7h50. Bon week-end à toutes.